Waama diggeeftoote Kafi televizhiine pirogiraame dabbechinoot, doyito moona andoo no gafoo immi pirogiraame toommooch no beeto. La gafaallo aalloone. Asho timoochi no bi shiijje moona, ikke gafooche bi shiijje beeto, ibe no tabidichi moona. Bi ammaammitooch gafiye gafoon beqqi moona, andi no beeto Boongi katamo qeejjooche ikko tuneti hulle guttoone, hulle ikke xuggooch Astaaxaabe gafo immooch laniton. Astaaxaabe gafo bi shigooche kotti, are kitaamitooch beet kiino amoommone. Aro kitaamitooch archita sheeno koni kone. Arooch beet shoodo, aro beet degiyo ikkitino. Ebe baare da wochercho wee galla meercho tuno hakkimo ino ameeno ne mon tiijire. Ebe no la Kafi kiinon doyechuno tune ba baare baare dicci kiinoona andi beet daqqoonon gubbote bee ciinne monoone. Ebin beqqi moona gutte ibbeena'on yecha giddetaane boonshin, boonshi archiyo yaaf eboonshin yecha giddeto ta, Taammene Beyeni, kaameere qoppecho Bilacho Baarna droonoona wotta boomono Israa'el Alamayi beete ciiro baddaa tookkire. No ibbeno'ot no ceego oogiyoona, shiichi ittoomoch hoogcha galletaabe nooche. Ekke itto shigoon archiyoona, Astaaxaabe gafo amo shaahe, aabi shiijje inooche, hin gafo chaato ba bacceyoote, itto ariim kiino amoone mooch kiboon. Oogiya galletoon. Ta shiijjeto Gimbe woradooch, Goone qabalo getteh, Andalam Goono getteh. Ta shigo Shaaddena. Arooche ta shiijjeto, hin Boonga ta waato 56 amate miratoona. Hinichon Astaaxaabooch andi chotto beet. Ebinata cho. Astaaxaabo immi shigo amooche waahe, hallahin Astaaxaabooch beeti kiinechibono indinde mooyino Astaaxaabe gafarche amoonan ekaroona kodona. Astaaxaabo bi gette toni, ta waayi mocha, Raas Dasti hiniich katamoona bo waayi shaafrimoona. Beeta mangisti Astaaxaabo kisho maachi beetina'o. Kisho maachi beetino safari beete gata bo kotita sheeno. Are shigoono sayameete gatanen bi gette bi sawaaya beeto bine. Aro gub illa Astaaxaabo siyamo bine. Wodde asheeno beete, te nowaariyaachon ambichi asho beeto gaata. Aroona yagiiqi gub katamittinoono be masarate xarooche jammariiqi Boongi katamo gata katamo masarate moona 23 amate miratoona getanan. 23 amate mirato geta noo waaya beeto. Arooche llani ooga asho beeti noone, wodde asho beeti. Ebini illa giizooch tariya beeti. No qannayi dabbechina'ot, illa Boongi kateme kiino andi goore yawoona wee qorqoree daqqoona, Raas Dastina qeccetemi kiino ne beeto. Ebiyo 1920ti mooch niye bi gette beeto, ato 20cha, 21cha beetina'o beete, 23cha beetino, beetino ibeeno 23cha itone Raas Dastina tookki waati illa taate gafo tune iitimo tune xaa'o bi tunetooch arooche waatina'o. Astaaxaabo wo kiiro maachechina'oona aro bi shigoona icheti shigo tuno tajizone. Egee doo Mitik hitti wotta Aabek hijaa itto gafo Aabek tiimoochina hini chaato baccete ege gata itti waayetoon ariihooti moon nooch biriibite. Galleto. Ta shiijjeto Catti woradooch, Shami xuggoochiye. Boonga ta waato 57 maare natooga. Baaro maach kachi beetina ta Boonga giito. Tamaara ta iito 1nnooche 6tino baddaa Atse Beede Maariyaame timirtte kexoochiye. 7nooche 12no baddaa ta tamaarito Boongi guttinne daraje timirtte kexo, andi Bisha Woldaannis iibeeto tamaarite. Hini Astaaxaaboochi ta waato 77 amete mireto Boonga ta giito, wondi ta gettetoone hin Astaaxaabo ta waato. 77 maare natooba Amsaalaqe no Ijjigi kexo kiraaya aane ta giito. Kiraaya giiya arooch biya beniye illa shuunoono, hini tamaara hinichiye shuuno ta icheto. Bina Boongi xeena xaabiyo, miteti xeena xaabiyooche jammaraane ta shuuneto. Arooche shuunaa beene wottaano woredoocho guudda, woredoocheno guudda wotta, 92na wotta hinichi giya andoo andi qabale kexi giya areebbiya beene ta xureto kecheto. No qanna yedabbechina'ot, Boongi kateme kiino tiimoona hini Astaaxaabe gafo woddemo hinichitone. Ikkino wondi doono Mitikki shiicha agiya doyite, kiraana boyite kexo Amsaalaq Ijjig gette beeto. Illa wodde kalloon Bongin arichi beeti, arichi ta shuuno raggooche injiiner saayintist Qixaaw Ijjigichi inni heeno kexo shaahiye. Ebiyee no wotta doono mitikki batti batti ta doyito dambin Beede Maariyaam ichee tone, andi Giraazmaach Phaawuloos doyee kexo gette beetone. Andi no yibbenoot indona mooche kiinooch amma beeton. Inni Astaxaabee gafootimmona andi gooree yawoona woy doonoot, ariyoono dicinoot mooch beet moo beeto shaahiye. Ekee illa batti batti Kafa woy Bonga Baarta doyee kexo shaahiye, aroocheen shaahiye gibene doo doyi keejjinooch guttino boono beddimmona dambin Beede Maariyaamoch waateete. Humaayite balla shaashayixooch geta bi koora koteeto, ekee gaash Taafes ebitito mooch hin ba doyee toochi ari beetiye. Eshe woy ariyo amo shaahiye hi halla Qixaaw Ijjigiyo arooch shaahi bi doyito, ekee arooch beet moyito ariimo. Kaatolike timirte kexo wonna beete geta gette beete, aroon ariyaach. Ixiya Amete Miretona hin timirte kexo Axe Beede, Baaraa timirte kexo qechiyoon waayetoon. Hin ikkeetonoone gimboocho qecheete, xalloocho qecheete, waash gubbeena boono hicheto. Illa arooche jammari ikkine timirte kexo wodde ashoon dojjite. Aree masaratoona hin Astaxaabe gafooch ta waa getooch jammara qa hiniiche hamaach, ikke aashire natoon bacha shuune ziwuwuroona ambetani ta beeto hiniiche. Hini gaawe gafoone, gaawe gafo, shoodech gafo, echee beet gafo, iritaa degem gafo. Shigolla Astaxaabotune, baani ikke kechi ashotune ini bi beeto. Andichu wottonona andichu qita ephi gaari ta biinoomo bi beeto bi gexoomo tune. Iqqin bi gaari beeto shiqqoone getaache, yiich waate sharto beechoone getaache, na eboom shoodesh gafee daggooche no beeto. Andin no waa kota beet gommo wonna kafee taato ba beet gommone. Kafee taato ba beet gommo gubbe no la qaxxaline biito, andi echi doggi ammi beeto eboomo toonoone. Na lam gafo gubbene la qorqoree keto no hini timirte kexooch aco no kitta Astaxaabe acooni shakoonane no kitta beeto, shakoon no kittam gizoochini. Eboon bulla kexo aalloone, gishech gishech kexi beeten, buye kexi aroone ta ariya beeto. Illa arooche jammara ta waa ta getooch gaawe gafoone, degem gafoone, gubbicho gaawe gafoone geto hakkiyo and gich katamo bara hama gishecho dakkami hammi ani no gafoomi gafo aalloone. Halla ta illa hiniiche keyaache, ta ariya beeto hiniinani, Bongin ariyaachtoone, Bongin ari antaane. Doo mitik hini no beeto gaashi gimbe kaatto dupi ine gimbe ti hinu an waa gafitoone. Ittichi waane inde kaatto catti ittichi je xaa'oochi no beeto. Andi to an gutte kiino beete, ikkino hini Beede Maariyaam woy Giraazmaach Phaawuloos doyee kechi no chotu no, guttino halla hin gafo gaamano biiche kee beeti Amsala qa Ijjigichi woy doctor scientist Qixaaw Ijjigna ishe iti beeti shigoona aree kexooch doyite tit deqqi Qixaaw Ijjigne ciina ariite. Yalla boono kechi ashi kiino ariiti gette beetona, itta ariimona yalla hin kexooch beet mooyo woy wotte hin kexaame tooch bo halliti moo beegaato, damba doyitone bo getteetimona, itti dooni shiiriit biiri moo beega. Eshe eshe, yerimba. Ina hiniiche okki Fexxan kexo haggi, aroochene bo boosheto. Hin kiraayoochi wonna kiraayo keeje kexoone ini boocho. Keeje kexoone andikko miteteree, ohi miteteree dagge waanne ikke kashoona beeta. Fexxaniye bo beeto. Busho Qixaayo ta ikkino tamaara beegoora aro shirittinne kifiloona. Maaleti shimittinne kifilo Jimma miinee bi tamaarito tawo. Hiniichi Beede Maariyaam tamaariit aro ba Bongi daggoochi la keeje tamaare kexoone beeto, Baarti, Axe Beede Maariyaam, hiniich faranje na'ocho gubb wotta mangisto arakka beechi biya arichiyaan gommona hin Qaale Hiyooto baare kexo geta shige hichete, tamaare kexo aroon ariyo. Hin gommo la keeje woree doon dani beet gommona. Addiyoon Cattin Xalloon danihe. Andin no kota beet daa'eyo. Illa hin gaash Taafasyo boshine shichi jammari. Shilinkoona, ikke shilinkoona, iddiroonechi geta. Iddire sabasaba beeti meell cammiche. Ebiche, tawo, waa, hinigiya, alla, Yeri tokki ebiche tachiroone, bo wonde sha'o, bo godoochene, hin iddiro taggito. Aacha shaba, aache birroona. Shaba, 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 shaba shimittooba. Ina iddiro andi ebi bedda bi qelloona ki itto shibee gemooga agaawe addaraashoon gommo aalle, inani kiraaya anoona xaqqamiya weddano imme ooge addaraasho beete. Wondi doon Taafas gettimmoomon iddiro beet abaalo mano, niho, indiyani, bare aafoona, sheexe aafoona ciinni beet asho aallo. Wotta ini Astaxaabo geta katamo deshene waa haaco ini caaco kitti beeto. Tahaane shuu ani haacina. Andi bedda anoona illa, bambo gibaani, no xaqqamiya, no bushiisho muloona uchi, bi qordo bi ashittino maache, ebi bedditi haacine getone. Iddire daayo hinne. Illa hin wottata, himme loolla taarikechoone. Lideto ba baago bashe geta, giyooche kee asho gidde maa bee xaa'oone hin xaa'o. Andi gizo gubb andi andiye. Meello, echi waamo kuxxi beeta, malli beeta addeena. Gamini, meello, gamini, asho tiqqe beet meello gone bi. Gubbi gizooye gubbi andi shuqqino. Wondi gaash taafas gebdimon katamoochi asho waa'i hini baaroo kemee, gaashoo kemee, biyameto yamboon muloona kemee, negetenaani gaashoo biichemo. Yamboone, caanoone ta keme mooga geta. Awudde kubbaayo 2 birroona kema, awudde kubbaayo 2 birroon kema anoyit gizoona. Hin gommi, hin gommi muddo dookkido deshi gommi keyoone. Inna hini taarikee booto, katamooche waa'i, gatto hinich nexe keme'i, bago bakko hinichene, gabxo hiniche keme naambi beeto, katamaa Maariyaanoone no. No bushiisho, eggodoocha kema, eggodoochena. Wofcooch baache desh katamaa no hamma beeto. Ebich illa asho woddo beshete, iddiroonech iraashena'o. Illa asiraalaqeeno Taansu Dagaagi, doono Abbaa Diggi, doono Maammo Gimbeti. Ebi hin na'o beeti na'o, booyee bushiisho bullin diccha. Hini tamaarii boozeno immo aalloone. Boozen muloona shuuno chira. Andiye boozeno geta, akkababo geta, dakkami beeto inji, wonna no gizoona bushiisho, woxxaato ikke inde, ikke geeno, ikke mixo woyim ikke jerikaane haaco shaaggi beshaache. Woxxaatoone yechi beeto. Indeeni hammi arooba daannoocha, mixo maaca bi getiga, gommoocha quye indeeni howaane, mixon bushiisho yechi deqqi boono shiyo tamaari'i kosho danne xaa'o. Hin safaro, hin xaa'e, hin Asittaaxxaabiye bulli bushiishoon dichiti. Qixa ikketo tuniyaanon, ambicho bushiisho bulla dichite, and booto bulli yoona yechi beeteete. Inna Yeeri baaraki xaa'eene geton geto cheggat. Wodde worganim kiino giyaa beeton and no hammemo hin no aafooch kagiddi bekkaa beeten dojjechino Maammo Gimbetichi shaaye. Dojjechino Maammo Gimbeti Kafi dooye kiinoocho woddeeno batti batti dojjechino. Ni booto tunebaani gaash Taafas waan beeti dojjechino shigoona batti batti dooye kechi dojjechino koodemmon halla ittich battiyaani. Dojjechina'o hin Kafi kitaamito gaachiti dojjechina'o itti geteemmo isheena'o aroochi dooyi wotta baree xaa'ooch and beetete. Itti geteemmi dooyechina'on kotire ebiro doono Maammo Gimbetine batti batti dojjechino. Aroona ishee beeti kiino dooyi kechito baree xaa'o beeto halla kashoona besho be gabbi boono kasho maareba. And wotta kashoona beetina'o wotta Gaabeech gechech no tijire keybaatoone. Hin timirte geetoochi wondo areeno tijitoone. Qitaa'ichoon qitaayaache, 56 Amete Mihretoona shimittinne kifilo bi fattaneto arooch hammite lewotiyaache. Neeno amsaalaqeeno Ijigi Maarame geti ukireenoone, Boongi Maarame geti ukireenoone. Xurato kechi, xuratoonan, xurato kechi kexi hinin kiraayiqqi Baqachi Suppaako ok Baqachi faxxanammi aroochenene bo kasheto. Ebine timirte geto illa no dojjiti astamaareeno ande hiywotoona aalleete, doono Yohannis Sagon toono. Doono Yohannis Shooni Booniye ta areeno kandi kaatino qititoone Addis Ababa. Illa bi hiyaanachi shabeneto damba beeton illa koonaariye, aallete, hiywotoona aallete geto akke beemo be koni aree. Inna ebine doono Maammo Gimbeti ta tamaaraa beeti gizoochi aachamaano 47na 48na doono Asmaare takkine, isportee mamireeno gubbeene. Maazagaajo boogito ta gafirichene. Doono Maammi waato, doono Maammi aroo baallone. Areeno arooche waaqqi areeno dojooch giboon gubbe waa waayeti, ta waatoonim hiniich giyo tookka kotetoon. Taach hiniich yechi kexi beeten gaaheeten, hini kiraaye ta beeti kexi areeno hiniich hiniich tookka qabeeton. Illa ebine ebi hini polotikee sentaroone arooba. Hanaach yelle bi qaxarito arooba polotikee sentaroone. Katamo hiniyaani desh. Koonaari anin Shatti gette beeton, koonaari Shatti Gabeto kooniyoo ariyaache. Aroo gafiyaani, gafeeno gabiyooch waammona arooch bordee uchi qanoo hammaa be gafiyaani gafi, aroo gafo arichiyaanoone. Hinine wanne polotikee sentaro, hinine yelle beete mangisto hiniche aroone yelle no gafo gaawetoone. Yeri gallete be bichoto beeton, be bichotoono beemoga mooyone. Le gizo beshe gizo keerehe be beetooch beetaache. Majammariyaa shaasha keejja Amete Mihretoona Dajja Gazaahinyine awuraajja gazhe tune ukkireetino. Majammari mangisto silxaanooch wottimmona boono gubbe areeno silxaanooche kindimmona Fitaraari Worqaalamine keereetino. Fitaraari Worqaalam kindimmona Qanyaa Asfaayine keereetino. Qanyaa Asfa beji areeno keerehone. Qanyaa Asfaaye gub ikke Tigireeno Habtaab Baahir gette beetino keeretoone. Habtaab Baahire gub Qanyaaz Lamma Wolde Xaadiq gette beetino bo keeretoone. Areeno hammaa daggaa beeton ariyaache, areeno guttino wotte waatone. 56 Amete Mihretoona ittooshi baalaabbaatoon taachim boote Giraamaash Kidaanin kaachitino. Boono baalaabbaato bulli agetooch beete, ittooshich aabich baalaabbaato beeho? Aallo paarlaamottona, bajammar baalaabbaato aallone. Kafa taateeno kindito hach baalaabbaato sayyame tasho aallone. Baalaabbaato aallo, hin Kafi aabich beete? Ibom taarikech hizboone, taarikech ageton aabich baalaabbaatoone, ittooshi baalaabbaatoon taachim boote. Mulle Kafi mookaanin toobulla kiceqqi wudidirooch giddeteete. Ebi dechino giddetoone, Taane eeyoone, Decheraan daamixeeyo giddetoone, Malleraa wollaabilaakeeyo giddetoone. Kafecho maawiqqi Giraa Kidaanene, taateeno busheeno, boone no baalaabbaateeno kaachi Boonomme 56 aamate mihret Xiqimtiyo bane, Xiqimtiyo ba, taw maamalkachoo xaafa beetin ish waaqqa illa aroona areeno kache hone. Areeno maazagajooche balballe bira qochebe, maazagajooche qochebe geta Kibrooch arooch qochebe gubbe xaalle worada astadaa gajito neqi ukkire hone. Koni Giraa Kidaanin Qanyaallam. Worada astadadare, worada gashe no. Arochene parlamo kacheqi 58 amaratona bo hammito. Ena ebine la gubbe la qanyaalshi boye qaxxali koni waahe, Fitarar Taaddese Walde Mikaa'el waa hone. Aroba tashuunocho qaxareeti. Fitarar Taaddese Walde Mikaa'el waa hone. Fitarar Taaddese Walde Mikaa'el gub Koroneel Walde Hawaariyaat waa hone. Maajeeni bo waato. Fitaraari geta sayyame, areno Koroneel hone aroba. Areno waa hone. Bo timmona 56ch, 56 ba, 56 tonane, 66 ba. Koni waahe, Fitaraari Tazarra Walde Giyoorgis gette betin waa hone. 66cho? 66ch. Waaqqi Kafin bulla guudditone. Kafin guuddi. Amo xaani guuddiyone? Mokoroni xaani guuddiyone. Koni yona koochon, koni yona ko bashiton maataache. Mokoroni xaani eqqi. Ukkirenon bulla deqqi guuddi eqqi. Sir'at allo ni hizbon. Hizbo amo ne begijo kichache. Bafitsum. Bafitsum. Aro guddi. Areno Xirri ne wotta hone Yekkaatito ba. Abiyoto waahe. Arona boye kone waahe, Fitara Geetaachew gette betin waa hone. Dargo shuuno yeshaane beetena. Shuurochena. Shuure Dargoch. Areno waa hone, areno timmona Shaalaqa Geetaachew waa hone. Dargonella, Dargone ukkireegi. Shaalaqa Geetaachew Wubin waa hone. Aroche kon waahe, Girmay Tasfay gete bet Tigre no. Areno waa hone. Are gubbilla Doono Salomooni ne waatino. Salomoon Wolde ne. Boono yaaro ebina ne bi waato. Illa ittoshi ciinni beetommon no gutte ibbena ona, wodde worganim kiinon gubba gutte inoche, ibirochna koorimmoch, kiinon waam shijjiroch kotimmoch, worganim minona kotine booch beeto, boono getti beeti, kiino boono afona shaggi boono beeggiton, ebiyeno wotta, ebi aaf boono geta waayeton, deebinon shaxona ishi bene boono getti beeto, ando boono shu tokka ando gedda beeti yago ciyan beetone, tirane hon, ando yago non tokkire, tuneba. No ganna ye dabbechinawot, andi Doono Mitik waane tawotte mo, eke Doono Mitik wondi doye kiinocho tuneba, ishi qeejjeto moch, it shagga it beggetna umo ino betete, ukkireyan ayesheto, eba allemmono halla hin astaxaabe, xaawoch ittine tokki doyitin oroggoche badde, ebom ebom xaawoch betete, it gette masheno betete. La hin astaxaabo geto wondi notijjito mone, gabiye godo aalle baani gabiye geta ceekka be xaa'en. Gabiye godo biich wossaneto aalle baani gabiye godo geta ceekke be xaa'on. Amoch, asho aqqe i biinna biinna eche i biinna biinna shune be xaa'one. Shune be xaa'o tune gaatona. Hinich Desh katemoche, Kidane Miretoche waa hiniche ne wondi ragete tomon mayon keme i biyambe ramoche gaawe aqqe xaa'o. Andi gico okkini mishiname gommo ana gici geta aro beta sorti de shamona sho aqqe hani. Ne matireke xina hini bet matireke xo mulona tii. De shamo ani hini geto, gaawe inde qeejjechi gafene. Inde qeejjechi gafene. Wonda gettetommo katemoche waa beeti bushishon, hini yixi bushisho, hini yixi woxxaato, hini yixi bushisho, wochi de shambene xaa'ocha. Hini shaggayine, xa'iyayine, i wochi bilachi bedhaa one. Maraakech xa'iyaani, andillawa, gizo, mooyo, shappi waa, girechi tuna bi beeto, maaca gaannechina. Ittoshi ciina andi, ciina girecho shaahi kubbo shaahi baani, bi daggo gaawe asho beeto, gaawe shalligech asho beeti gafoone. Illa ando qeecca yammari beete, Yeeri kaachi gaata, no mashqaare baaro waane. Hakke gette beete, aro hakke gaata, astaxaabe wotte bi xaa'och giye minem shalligoota beete. No xawando ciyan betone, gashi dakkemocha bete mo beto shaahi, andittiti itto shalligon battiyanon, aron dakkichi toche. Bongi katemi kinon shafe won halla qannaye keti waato bane, batti ati qannaye ke chullo, itti geta waaye tocha kone. Hin Asmaare takki beeti geppe shigo amo na shigeehe? Ebiye wondi qeejjachina uchi kexo halla baabiche beeto mono daakkire aroon ibbaatona. Wondi ta gettiti awuraajja gajeeno beete mangistooche boono beeto. Barake yaanno. Abire beete mangisto. Damba gojaba addaraashe Gode gawooch beeto. Desh qacha gaxooch beeto beete mangistoone. Daggooch beeto awuraajja gizaate tsifate kexoone. Daggeto. አላያችሁትም። መካከለኛው ግብር ነው፣ ግብር ነው ቤቱ። ግብርና አይደለም፣ ከግብርና በላይ ቤተ መንግስቱ የለም? አዎ አለ። ቀይ መስቀል አሁን የገባበት። ድሮ ከፋ ልማት የለም። ዝግባ የለም። ከፋ ልማት ትልቁ፣ እንደዚህ ግቢ ውስጥ ያሉት፣ ከፋ ልማት፣ አዎ፣ ግቢ ውስጥ ያሉት ቤቶች። የታችኛው፣ አሁን ቤተ መንግስት ወጥቶ የታችኛው ቤተ መንግስት ነው። አዎ። የቤተ መንግስት ነው እሱ። መካከለኛው ከአዳራሹ ቀጥ መካከለኛው የአውራጃው ግዛት ጽህፈት ቤት ነው። እና እዛ ነው ነዋሪነታቸው። ያ ይወጣል፣ ያ ይተካል፣ ያ ይወጣል፣ ያ ይተካል፣ ያ ይወጣል፣ ያ ይተካል። እንደዛ ነው የሚኖሩት። Inna doono Asmaari geppeeshigooni, doono Asmaari kexo daadda qachena gommo, wonnee Xaaliyaane gommo, wonnee gommo, Xaaliyaano wokkettoone, wonnee gommo, daadda qachenane kechiqqi gommooch bi kechi beeto. Awura godaana 58 amete mihiretoona shuuneeqqi bi kechimmona, men geppeetoona immona doona Asmaar men ketooch bo beetooch Asmaar geppo getaa shigaan. Ebiyan barishigo bo daadda qandana kuxxiqqi kechi beeto. Boon aaca afooche. Ebina Asmaar daageto getaa areena getteyaan. Aroona hin Masqal addabaabayo shuuneemmona, Masqal addabaabayo wonna awutoobiso bi tiimmona waa guuddiqqine maadda bi kechi beeto, hiniich waa guuddiqqi, hini guuddiqqi bi kechi beeto, desha hamaanoone, desh keyiqqi waaqqi guuddiqqi, xurumbo uggiibe, kiciibe ne bi hammi beeto. Arooba Addis Ababa 10 biroone. Hiniiche Addis Ababa 10 biroone. Aroona guuddee ne bi hammi beeto, aroona hin santaro shuuneebe getaa, ta 3 biro kichiti, 3 biro arooba ikke karaxiite simintoone. Mazagajo irdaato echeta, masere getooch ami goddi beecheta, arooch akichiton, hingi bo shuunaa, indi firde kexo hakketo, aro shuuneeqqi Masqal addabaabayo toone, mashqaro, damaro arooche bi damare beeto. Aroonane siyaamo bi ranito, doono Asmaaricho, bare mikniyaato aalloone. Areenane Asmaari geppo. Asho waa arooch shaggimo, hin Asmaari daageti. Ebina ne beeto ne taw. Inna ciichibon katame astadaadaroon adaaro ta gettemmoni hin gommo yooyoona gochaa eeta qaawoona goyaa bo'oo keyaa, gommo gaabina bi gaawa gaatan yooyo yoona waa gochimmona maashino bi ano giiqqi keyaache dengoona echi gommo xebbeefe, xebbeefe, xebbeefe waaqqi and hiroochee bi giito. Adaara ta gettemmo qaawoona goyaa, bo'oo keyaa, bo'oo gaawetaa, bi shuunee gaata, wodde idimoono bee. Annu ciinnitote, ittoshi waato qabale kellooch beeton ciinnitote. Boonga beetone getteehone, Boonga beetone getaachon. Dengoonane no kechaa beeto, no giyaa beeto. Adaara no gettemmo qaawoona gommo bo'oo keyaa, qaawoona bo'oo keyaa. Ebine no adaremmo. Hilla biicho gijjeeri too beeye, hilla biichoone ba eeba, haa'iree shuuneeba. Hin asta daabo la wond yibbaateton bare waamoone, to siriga awutoobusoona tiimoona awutoobuso wa'ii katama ashoo kindi'i qaxxitoona damba biich filiteeree eeyo getaa aro kechi'i. Eeyoon jerikaano geso aalloone, arooba leetiro faashkoona caaniine bi hammi beeto. Awutoobise beshaamoona aalloone hini kechiine. Fitoraare Ayele kexoone are kexo. Genne andi kashe toone genne Alemiti beetino. Arooch wa'ine eeyo Addis Ababa caane inoocho bi hammi beeto. Filteero caane hammi beeto. Qaxxitoona awutoobiso aroo kecha, Ambessa awutoobisoone wa'i aroo kecha hammi beeto. Baro andini wondi gommoona xebbitinoona asho gabiyono muccu iriteetaamoone deshi gommo keyoone. Deshi gommo keyo geto no diccone. No diccone. Gondiyache. Gaminniye, katemo gaminniye, showo gaminniye, asho dicce gatone. Halla ebin shalligi beto aalla. Hinin wodibe, hin gafe diccoye, hin gommo kaamebe i shalligi bet asho. Amone to shiga okkinich andi, kafi limato haggiti kexo beete. Faranjo mullona waaqe yibeete. Aabine bi hammeto hinna dengona. And gize gubbimma dogga beddetano. Qabale okuddetan. Okkinicho boka shomaareba doono Geetach kellocho. Haaco gomma gakki i kudda beddite. Amoche illa kaama dicce hone no getta dugulla wottani no beto. Deshicho woditere hiniyo wodibe getuwani. Deshicho dogi hini wodibe getonon. Hini wodichi mishini barti gommo doge getotonon. Mullona, kateme diccoch, beemmiyoch, gaaweemmoch, bulliyona gamini bito gaata. Bulliyona, ikke mullona, and bulle baale silxaano shatte bicinni beto. Shatte bicinni beto. Yeeri bekki bawkinani barti wani to shami gaata fafato beete. Gommo aalle. And ikke baale habtone one kichiro aro waago allon. Ebich shalligi i hinin Bongin katemon. Astaxabo ikke tonon. Katemon alla Bongin wodiyoch. Illa to ina ebi kubboton barzafon. Wondi ta gettetomon barzafe daggoch. Boyecho. Ariyech asho. Deggecho. Beete. Gommo alla. Andi na kaamato jami gaata gadelon. Shigoch qabele kexo bosh beeta. Gadelon. Ebichi andi wondi ta gettetomon masriya ketina'o. Beshe beshe ishatta getoye. Hinu an akke i. Andi Qay Masqalo dambana yexete. Bi shenoch wotta bo mo akke bine demmoga. Gaminni bi diccimmoga. Hino shalli hini. Inja 1, 2 kilometir bedda ne ke deshi gaxar mangedo kayoch. Gommo shoci ne, showa i gommo ebiyoch dokkile. Ebina ibbo beshe beta. Ebi hinna wa ne ibbo hammi beto. Hinna wa ne faranjo hammi beto. Hinich shalligi i, hin gommin shalligi i, hin gommo tuni ano alla, kaama dambini. Andi asmar geppoye damba beet gommo, illa xalate gommo geto shahi. Beqa mabrato noona, saate liyunnetoche bita yibeto. Mabrato noona, saate liyunnetoche. Haaco no ambi wato shabatoch ikke kallon. Ebichi gamchi i diccon shalligoch. Gamchi i diccon shalligoch. Mangiston no shalligi, no mangiston degi noa. Tokki shune bonem shalligo. Hanachi no iibbee no Dootaafes Dometeeku Kafi Televizhiine ceegoon oogiyoona ibaaboch kote'i itto immeet qihoyich Kafi maccee shigoona Kafi Televizhiine shigoona oogicha galletoon, yeerimba. Itto dabbito No Gafoo immi qanna'ona Boongi kateme qeejjooche hullo kexxi xuggoch yagiti woy wodde eeno haddiiti gafena'oche Astaxabe gafe kiino bekkimmona. No iibbena'ona no geddeti yagooniye ebi qannawoche wodde gaaccimmi qiihena'on gubbotte daneranete a gibena'on ebiyo wotta gubbich beet shiijjeroch ikke kaatto bekkimune yaabenoche. Tunebani ebi aafichi poletike santero tune i gaacciti kitaamto woge asheena'o woge ariyechina'o kecheti kitaamto. Ebiyeno shiichi inochi gommo danito ceecho danito andi bi beeti daqqoona, guddi guddi Kafichochi time kiino tuneti qodoch, eeno yagite kitaa duppe bedaache immo no iibbenochi qayeno immone. Andi gooro shuune beeti koridere umino tuneba bare bare kaattona daqqo quyeti gommo boono kitaamtoch bi kechemmona ebe mono wotta boono showo boono atne quye beton boono hallemoch no adde wocho tuniyona. Hanachichon ibbito ta Taammene Bayyane kaameree qoppecho Balaacho Baarina dironona Isra'el Alamena tunone tokki totinoyich no addee shigoona oogicha galleton, bare qannona bare goorane hon diggebot.